Bon, le courant, il y a une voiture en caoutchouc. C'est ça qui parle beaucoup, ça parle. Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Nerǧa ad kecmeɣ ciṭuḥ, ass-agi ad wen-d-awiɣ aṭas n les sujets. Mačči yiwen le sujet kan ad wen-d-awiɣ, ad wen-d-awiɣ aṭas. Ad ssiɣeɣ kan au maximum, kra ad wen-d-awiɣ, acuɣer? Parce que akken i wen-d-nniɣ akkenni, tella mliḥ la préparation deg-sen. Ass-agi f acu ara nehḍer? Ad nehḍer f la violence deg lkuliǧ. Zik-nni, tura kulci yettwaxdem. Ad nehḍer daɣen-nni f lɛibad i iheddren aṭas wid i k-yessusumen. Ad nehḍer daɣen-nni f la différence, acuɣer lḥayawanat, par exemple, ils sont confiants, les animaux, les humains, ils n'ont pas de confiance, ils n'ont rien, ils sont méfiants, en quelque sorte. C'est des sujets qui sont vraiment très, très importants. Ad twalim kul yiwen s wazal-is, akka i qqaren akkenni. Alors, donc, ad nezwir deg yiwen n sujet, parce que wagi tlaq-as la préparation mliḥ mliḥ, donc nekk ad ssiɣeɣ ad d-fkeɣ juste cwiya kan. Nnan-d acuɣer lḥayawanat, par exemple, lewḥuc, neɣ amek i as-neqqar s teqbaylit, ẓriɣ ara tagi, ilaq ad tt-id-qelbeɣ deg dictionnaire n leqbayel. Nniɣ-ak acuɣer, par exemple, les animaux, ils sont confiants. Ur sɛin ara taḥraymit neɣ quelque chose comme ça, ur sɛin ara walu. Alors que nekkni, les êtres humains, ur d-nhedder ara juste f Leqbayel, neɣ ur d-nhedder ara f Marikan, nhedder f le monde entier. Anida l'être humain, il est toujours dans la méfiance. Nniɣ-awen-d acuɣer, au fait, il y a deux choses. Il y a deux choses i yerran lɛebd, il est très méfiant, alors que les animaux, ils ne sont pas méfiants. Iṣurdiyen akk la sexualité, le sexe et l'argent. D wagini i yediterwin le monde, d wagi i yediterwin les mentalités. Anda ara tafem, par exemple, un problème daxel n uxxam, soit tafeḍ mi d-nenna d'ordre sexuel, par exemple, anida, par exemple, dans le couple. Nezmer ad d-nini juste un couple, alors que il est d'ordre sexuel. Anida, par exemple, argaz d tmeṭṭut msefhamen ara, par exemple, neɣ argaz-nni iruḥ anda nniḍen, neɣ tameṭṭut-nni truḥ anda nniḍen. Donc, wagi, c'est un problème. Donc, argaz, mu yumin ara tameṭṭut-is, tameṭṭut, mu tumin ara argaz-is, ils sont toujours dans la méfiance. Ma deg l'argaz d tmeṭṭut-nni, ils sont dans la méfiance, ttkukrun, ttḥadaren, ttuggaden, ttcakkaten, et cetera. Donc, nenna-d ayen i ttḥussun, ttlaḥaqent i dderya-nsen. Donc, dderya-nni, automatiquement, daɣen, ttɛicen la même chose. Donc, imi ara d-kkren dderya d imecṭaḥ, ad ttwalin imawlan-nsen ttcakkaten akk, et cetera. Donc, automatiquement, daɣen, nutni, ad ttcakkaten, u ad tebɛen le même système. Ad wen-d-fkeɣ un exemple, mi ur tfeqqɛet ara fell-i, juste ma wen-d-fkeɣ juste, c'est un exemple. Tessnem-iyi, je ne juge personne, ur ken-jujiɣ ara. On a raison, les animaux, non. Parce que nous, on raisonne et les animaux, non. La même façon, mačči tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ, ad yi-d-tɛawdeḍ la phrase-im. Donc, nniɣ-awen-d, ad wen-d-fkeɣ un exemple, anida t-nxeddem nekkni, yerna ur tfaqem ara belli nekkni yakan nḥeqqer iman-nneɣ, nettak lqima i les animaux, ur nettak ara lqima, nekkes lqima i nekkni. Ad s-tinim, ah, d acu i yebɣa akka d-yini Ṭariq? Exactement. Imi ara twalim taqcict, par exemple, d tamelḥant, amek ara s-tinim? Ah, taqcict-ina d tasekkurt. Neɣ ad s-tiniḍ taqcict-ina d taɣzalt. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, acuɣer l'être humain, il est plus évolué, mais taqcict-nni i imelliḥen akkenni, ad tt-tcabiḍ ar tsekkurt, neɣ ad tt-tcabiḍ ar teɣzalt. Acuɣer mačči d taɣzalt-nni ara d-icbun, par exemple? Tfehmem-iyi-d? Donc, c'est un petit peu psychologique. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Ad twaliḍ yiwen ixeddem n'importe quoi, s-tiniḍ, ya Rebbi, d akken i weɣyul-ina. Donc, ncuba, lɛebd-nni ixeddmen akken n'importe quoi, ncuba-t ar weɣyul. Ḥaca samɛin. Imi ara neṭṭal daɣen-nni des fois, anida ara teṭṭaleḍ lɛebd s-tiniḍ, ḥeqq Rebbi, kečč d uccen. Ɛasa keččini tḥerceḍ ccɣel n wuccen. Acuɣer, est-ce que d uccen i iḥercen kter lɛebd, neɣ d lɛebd i iḥercen kter n wuccen? Donc, ma d agla n ttcabi, d'ailleurs, même Irumiyen qqaren-as, ah, lui, il est rusé comme un chacal. Ce qui veut dire, au fait, amek i s-qqaren, d uccen-nni i iḥercen, i yesɛan la ruse, um urgaz-nni. Remarquez-t daɣen lɛibad daɣen-nni. As-tiniḍ ḥeqq Rebbi ama tiniḍ d izem. Donc nefka-yas daɣenni ṣṣifa n yizem, lhiba n yizem. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen, as-tiniḍ wina, ah, wihin d azrem uqelmun. D azrem. Azrem, ça veut dire yuɛer. Ça veut dire ur zmireḍ ad s-tefkeḍ confiance. Anda i d llant kra n lxalat uɛrit, par exemple, neɣ même irgazen. As-tiniḍ, ah oui, lui, il a une langue de vipère. Ça veut dire, yesɛa iles n uzrem. La vipère, ẓriɣ amek i d tameṭṭut n uzrem, ẓriɣ amek i s-qqaren, la fiancée-is. Donc, nettcabi merra lɛibad, nettcabi-ten ar les animaux. Ma d agla tcabiḍ, nekkni normalement d acu i nwala? Nwala belli lɛebd il est plus évolué que l'animal. Donc ma d agla tebɣiḍ ad tcekkreḍ lɛebd, ad tcabiḍ par exemple as-tiniḍ wihin, lḥerma tenniḍ-as d Zidane. Ama yebɣa ad yuɣal Zidane, neɣ quelque chose comme ça. Parce que nesɛa une image i wara t-nressembli. Sauf que lweqt-agi-ni deg zik-nni war tura neqqar toujours la même chose. Neqqar toujours taqcict-nni lḥerma tenniḍ-as d tasekkurt. Ziɣ amek i tetteddu, lḥerma ma tenniḍ-as akka, ma tenniḍ-as akka. Wihin d izem, wagini d aserdun, wagi d aɣyul, ḥaca samɛin, wagi akka, atan ki yesseglaf am uqjun, ha yesseglaf am uqjun. Donc llan les animaux anida nezmer ad ncabi ɣur-sen, illa anida juste d aɛayer. Donc wagi nniɣ-awen-d, ad wen-d-xedmeɣ un autre live, peut-être ad wen-d-xedmeɣ un live parce que il est très très important. Acuɣer i nettcabi arraw-nneɣ, arraw-nneɣ nettcabi-ten ar les animaux, alors que l'animal, en quelque sorte, lḥayawan, mačči d, yesɛa moins lqima f dderya-nneɣ, mi nettcabi-ten, ah, mmi, wellah, ama tenniḍ-as d izem. Tfehmeḍ-iyi? Yelli, wellah, ama tenniḍ-as d tasedda. Donc wagini ad nwet fell-as ad nɛeddi, puisque dagi nehder-d yakan fell-as. Alors tella yiwet lḥaǧa nekkini steɛrfeɣ s leqbayel, steɛrfeɣ s leqbayel, neɣ nezmer ad d-nini même les Algériens akkit, tfehmeḍ-iyi-d. Donc comme nhedder s teqbaylit, ad nehder f leqbayel. Tella yiwet lḥaǧa i yellan vraiment incroyable. Dans les études psychologiques, par exemple, européennes, mondiales, nnan-as s kra, par exemple, n dderya i d-ikkren ttwawten, nutni mi ara yimɣuren kkaten. Encore pire, c'est que les études deg Marikan, par exemple, ils ont démontré belli les serial killers, les serial killers, d wid i ineqqen lɛibad sans arrêt. Ad nɣen yiwen ass-a, ssmana i d-iten ad nɣen wayeḍ, kan akken neqqen sans arrêt, neqqen sans arrêt, wigi qqaren-asen c'est des serial killers. Anida ass-agi-ni, par exemple, nekkni ur nesɛi ara des serial killers. Et pourtant, kkaten-aɣ dderya, kkaten-aɣ imawlan-nneɣ asmi nella d imecṭaḥ. Normalement, ma kkaten-aɣ, ma, d'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, le viol. Le viol n warrac imecṭaḥ neɣ teqcicin, di tmurt, ḥader yella ur d-hedder ara, ḥader ma ur d-hedder ara, ad xali-k i k-itucin, xaṭi, d lekdeb, ituci-k baba-k, ah, d lekdeb. Donc arrac-nni ttekkaren toujours ḥader, ḥader, ḥader. Donc comment ça se passe? C'est que ttimɣuren, ttafen msakit iman-nsen, anida ur zmiren ara ad d-hedren, ur zmiren ad xedmen. Normalement, la catégorie n lɛibad-nni, imi ara imɣuren, tteffɣen-d d iqettalen, tteffɣen-d d imakuren, tteffɣen-d je ne sais pas quoi. Mi nekkni di tmurt n Leqbayel neɣ di l'Algérie, ur nesɛi ara des serial killers. Ur nesɛi ara lɛibad i ineqqen. Est-ce que c'est par rapport à l'éducation i ɣ-fkan imawlan-nneɣ? Est-ce que parce que l'État tuɛer, donc ma tecfam deg lweqt-nni n zik, d'ailleurs ad nexdem même un live f annect-agi, anida llan yergazen disparen di tmurt n Leqbayel, j'aimerais bien les politiques ass-agi ad ɣ-d-hedren f annect-agi-nni, mara Leqbayel-nneɣ i yeddisparen deg la Kabylie. Ur neẓri ara anda iruḥen, ur neẓri ara ma mmuten, ur neẓri ara ma ɛacen, ur neẓri ara ass-agi-nni. Ar ass-agi ssneɣ nekk les familles anida ur ɛlimen ara imawlan-nsen, baba-tsen, ma d agella yemmut neɣ ur yemmut ara, neɣ deg lḥebs i ṭṭfen neɣ d acu. Bref. Donc nniɣ-awen-d, la violence-agi tuɛer. La violence nekkni qu'on a subie, on l'a subie deg ixxamen-nneɣ. Ar imawlan-nneɣ, baba-tneɣ, yemma-tneɣ, gma-tneɣ, weltma-tneɣ, et cetera, kkaten-aɣ. Umbeɛd asmi neffeɣ deg uxxam, newweḍ a lkulij, ccwayex-nni daɣen a lkulij daɣen kkaten-aɣ. D'ailleurs, c'est pour ça, ass-agi-ni, mačči ass-agi-ni, deg lweqt-nni, anida ccwayex-nni kkaten, imawlan jamais ttḥerriken-d, jamais ttruḥun ad sen-qqaren ccwayex-nni acuɣer i tekkatem arraw-nneɣ. À votre avis, acuɣer? Parce que tout simplement, nekkni, ma nettwawet deg uxxam, yewwet-aɣ ccix, c'est la même erreur, la même bêtise i nexdem deg uxxam, i nɛawed daxel lkulij. Alors que ce n'est pas le cas. D lekdeb. Sauf que, zik-nni ma tṛumarkim daɣenni, anida, par exemple, taqcict ad tt-iwet xali-s deg berra, yufa-tt-id deg berra, yewwet-itt. Ad d-tewweḍ axxam, ad s-tini yemma-s, neɣ a baba, ad s-tini yemma, neɣ a baba, yewwet-iyi xali. Ad s-tini, la première chose, ad s-tini, d acu i txedmeḍ? D acu i txedmeḍ? Ça veut dire, ur kem-ikkat ara pour rien. Donc, il y a des fois, kra n lexwal, neɣ kra n ccwayex, neɣ kra imawlan, kkaten deg lbaṭel. Sauf que zik-nni tella lemqadra, kul yiwen yettqadar wayeḍ, kul yiwen yeṭṭalay ḥaca. D'ailleurs, la plupart n lɛibad i ten-id-ittrebbin d iberraniyen, ulamma imawlan-nsen. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, newweḍ-d ar yiwen n lweqt anida ad truḥeḍ ad tewteḍ lɛebd kan, ad d-yazzel fell-ak win-nni. Donc, avant ad newweḍ ar dagi-nni, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet n lḥaǧa i yellan vraiment très, très importante. Deg lweqt-nni n zik-nni, amek i s-qqaren, deg la violence deg lkuliǧ, ad wen-d-fkeɣ un exemple deg-i nekkini. Asmi ɣareɣ qbel ssan sadis, ana acḥal i ɣareɣ deg lweqt-nni, deg lprimaire, yella yiwen n ccix qqaren-as Ccix Snusi. Ẓer awen-d-iniɣ, jamais tettuɣ, lḥayet-iw kamel, jamais tettuɣ. Alukan ass-agi, yenna-d yiwen deg les commentaires-nni, ini-ak yiwen n ccix ar taɛini, alukan i t-id-magraɣ ass-agi, ad yesɛu 90 sna deg leɛmer-is d amɣar, zemreɣ ad s-fkeɣ, sra yesserfiq ini yefka. Ccix Snusi nekkini, lukan ass-agi ad myagreɣ yid-s, zemreɣ ad t-wteɣ. Ur yi-tewqeɛ ara lmeɛna, ma meqqer neɣ ur meqqer ara, ma iḥuǧǧ-d neɣ ur d-iḥuǧǧ ara, wellah, arma fkiɣ-as d tiɣrit. Ad wen-d-ḥkuɣ acuɣer. Raju ad d-afeɣ astilu. Bon. Bref, ur sɛiɣ ara les stylos à billes. D acu, refdeɣ-d astilu, les stylos à billes. Sɛiɣ yiwen, atan deg lṣak, dihin i yella, maɛlic. Refdeɣ-d astilu-nni, kkseɣ-d akka taqerruyt-agi-nni, les stylos à billes. Kkseɣ-d taqerruyt-nni, xedmeɣ akka, ttkonsentriɣ ɣef wayen i ɣ-d-ifka deg uṭablu. Après, aqerruy-iw iruḥ ar uṭablu-nni. Refdeɣ-d la pointe-nni akka, xedmeɣ akka, ttekkseɣ-tt-id, ttɛawajeɣ le tube-nni, ttarraɣ, ttɛawajeɣ, ttarraɣ. Mi nekk aqerruy-iw concentré ar la leçon-nni. Yalala, iwerra-yi-d ccix, refdeɣ-d astilu, xeddmeɣ-as akkagi, sɛawajeɣ-t, ttarraɣ-t ar daxel. D le tube. Il n'y a rien. D astilu-iw. D baba i t-id-yuɣen, mačči d netta. Iruḥ-d a wladi, inna-d akken i s-txedmeḍ i ustilu. Ini-k iya. Aḥeqq Rebbi a wladi, ay yekkat. Ar taɛrurt, ar taɛrurt. Ay yekkat s yiwet la règle deg uzzal. Irteɛ-iyi ar taɛrurt a wladi, almi yeqreḥ-iyi, ad rewteɣ, ad xemɛeɣ ifassen-iw bac ad qerɛeɣ, ay qerḥen ifassen-iw, ad kkseɣ ifassen-iw, ay teqreḥ teɛrurt-iw. Ẓer ad wen-d-iniɣ iwet-iyi, zemreɣ ad wen-d-iniɣ waqila kra n 100 tikwal i yiwet. Aḥeqq Rebbi a wladi, ar d-tejreḥ teɛrurt-iw. Jerḥeɣ-d ifassen-iw dagini, jerḥen-d, merra jerḥen-d. Akken i yeṭṭalay, ẓer ad wen-d-iniɣ, iḥsab-iyi Rebbi, et tout, c'est de la perversité. La plupart n ccwayex. Sans pour autant ad hedreɣ ɣef ccwayex merra. D'ailleurs, avant ad kemmleɣ l'histoire-agi-nni, ad d-fkeɣ qbel un hommage i ccwayex. On leur doit beaucoup de respect. Acuɣer? Parce que d nutni i yettrebbin dderya-nneɣ. Ass-agi-nni tteffɣen-d d ṭṭebbat, ass-agi tteffɣen-d. Donc c'est grâce à nutni. Donc imi ara d-hedreɣ ɣef la violence n ccwayex deg lkulij, mačči merra. Llan ccwayex, ils sont exemplaires, je les remercie beaucoup. Llan ccwayex, c'est des pervers. C'est des pervers, mais vraiment des pervers. Am Ccix Snusi-agi-nni, anda yerteɛ nekkini, ma tejreḥ teɛrurt-iw, ad jerḥen ifassen-iw, mais c'est de la perversité. Plus yeṭṭalay jerḥeɣ, plus yettkemmil. Irnu, irnu, ɣliɣ lqaɛa, yetbeɛ-iyi lqaɛa s uɛekkaz. Mais c'est grave. C'est très, très grave. Ebba a wladi, ruḥeɣ ad qqimeɣ, ur zmireɣ ad qqimeɣ, iqerḥ-iyi. Qqimeɣ akka sur le côté, parce que ur zmireɣ ara. Ebba yenna-yak ini-k ad teqqimeḍ normal neɣ ad k-rnuɣ. C'est de la perversité. Acuɣer? Parce que ccwayex-nni, ad k-d-iniɣ, am Ccix Snusi-agi, d aɛrab. Et je ne sais pas, sɛan la rage contre Leqbayel, neɣ je ne sais pas quoi, ilḥeq-d ar dini, irteɛ-iyi, irteɛ merra wiyaḍ. Merra akk ẓer am d-iniɣ, yiwen ma yettwazgel daxel la classe. Nečča tiɣrit merra. Imi ara nruḥ ar imawlan-nneɣ, ussan-nni uqbel ad yefk tiyita-nni, ad aweḍ ɣer baba-s, ini ar baba-s, ini kkateɣ ccix-nni, ad k-ini kaci txedmem. Tfehmem, c'est pour ça wen-d-nniɣ. Kkaten-aɣ daxel deg uxxam, leḥqen-d ass-agi-nni, anida truḥeḍ ad s-tiniḍ i baba-k neɣ i yemma-k, ay yewwet-iyi ccix, ad k-ini, d acu i txedmeḍ? Toujours d nekkni i ixedmen quelque chose. Sauf que ass-nni i s-ruḥeɣ akken ifassen-iw ttjerḥen, taɛrurt-iw tejreḥ, nniɣ-as i baba, atan i yi-yexdem, ini-k ah bon, ini-k annect-agi, ini-k iya. Aḥeqq Rebbi a wladi, ẓriɣ k-d-iniɣ, parce que kecm-d waqila leǧwayeh 10 n yiḍ neɣ d acu, ini-k iya, ini-k iya tout de suite. Iruḥ iwwi-yi ar le directeur, cfiɣ-d am ass-agi-nni d monsieur Meqqran. D'ailleurs, mmi-s, il était en classe, yella yid-neɣ. Après, ad nuɣal daɣen ar l'histoire-agi-nni, les directeurs daɣen-nni, ils autorisent la violence-agi daxel les écoles. Ur ẓriɣ ara ma yella d lḥukuma i sen-d-ifkan la loi-agi-nni, ɣas wwtet dderya, neɣ si, voilà, neɣ à titre personnel kan i t-xedmen. J'ai pas compris, parce que ccix ad iwwet, zemreɣ ad fehmeɣ, mais le directeur ad iɛlem belli nettwawwet, ad yessusem, non, il y a un problème. D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ une autre histoire encore pire que tagi. Nekk meqqar-ak d tiyita, c'est pas grave. Donc, iruḥ baba deg yiḍ, iɣar-as, iɣar-as, monsieur Meqqran, ffeɣ-d, monsieur Meqqran, ffeɣ-d. Baba, iqqar-as, xaṭi, iqqar-as, nekk ur tteffɣeɣ ara, ruḥ-d azekka. Ruḥ-d azekka ṣṣbeḥ, ruḥ-d azekka ṣṣbeḥ, am kečč am wiyaḍ. Yeqqar-as nekkini, yeqqar-as baba, nekkini ur ttruḥeɣ ara tant que ur tṣubbeḍ ara. Après, xedma-k iruḥ iṣubb-d, netta d warraw-is et tout ça, ini-as, parce que yettɛeggiḍ baba, yettɛeggiḍ, yettnaɛel akk din akk, et cetera. C'est normal. Imi ara iwali yiwen mmi-s akkenni. Akken i d-iṣubb Ccix Meqqran-nni, ini-as, ha-t-an i s-ixdem i mmi, yekkes-as aserwal iṭal, yekfa-as-n wiṭal, xedma-k ini-as, melmi teḍra tagini? Ini-as, teḍra deg lkulij. Mmi-s, din i yella en classe, yettiɣar yid-neɣ deg la classe-nni. Est-ce que yenna-yas i baba-s, est-ce que s-yenna ara, est-ce que, je ne sais pas, je ne sais pas. Umbeɛd, deg imir-nni, ccɣel am akken iralenti, mi ciṭuḥ kan, yuɣal ar din ccix-nni, ṣṣenf nekk i baba, yeggul fell-as, ini-as, lukan ad tɛawdeḍ ad tennaleḍ, ini-as, ayen yebɣu yexdem, ini-as, lukan ad tennaleḍ, ça va pas nekk yid-k. Nekk umbeɛd uɣal i d-yekkat ara. Yekkat wiyaḍ. Et donc, est-ce que à chaque fois, lɛebd-agi-nni, ilaq yiwen, un parent ad iruḥ ɣur-s ad s-yini, ur kkat ara, neɣ amek? D'ailleurs, yella yiwen qqaren-as Belǧudi Muḥend. Sɛeddi un bonjour ass-agi-nni. Netta, ad ak-d-iniɣ, l'intelligence n Leqbayel, si zik tella l'intelligence-agi-nneɣ, tfehmem-iyi-d? Anida ixemmem-d, irfed-d l'éponge. L'éponge, igzem-it, iger-it akka daxel teɛrurt-is. Iger-it akka daxel userwal, gar userwal d ukiluḍ. Ixdem akkagi, donc deg classe nwala taɛrurt-is tbumbi. Nniɣ-as, ihuh, zik ur yesɛa ara taɛrurt, ass-agi yesɛa taɛrurt. Tettafeḍ-iyi-t, imir i d-isnulfa la chirurgie esthétique i taɛrurt. Ixdem akkagi-nni, iẓra bac ass-nni ad yettwawet, ad yettwawet. Ixdem akkagi, issesker-it-id, parce qu'au fait, asmi ara nɣer ttṛebbiya l-islamiyya, mu teɣriḍ ara, mu teḥfiḍeḍ ara Leqran-nni, mu teḥfiḍeḍ ara ṣṣura-nni, mu teḥfiḍeḍ ara lḥadit-nni, soyez sûr et certain belli ad teččeḍ tiɣrit. Et donc, issesker-it-id, netta yeqfel. Ixdem akka, ad t-iwet kan, Muḥend ad iɛeggeḍ, ah! Iga praɣ d iṭel i d-ixdem. Ur nefhim ara, tikkelt ad iɛeggeḍ yettwawet, tikkelt xaṭi. Zɛan d l'éponge-nni, tettbumbi tyita fell-as. Tfehmeḍ? Ixdem akka ara tɛad tiwti d waḥid 50 francs neɣ acḥal, iruḥ-d, iɛemmel yettru, tili d walu. Alors, yenna-yas Murad, yenna-yas, amek i txedmeḍ? Yenna-yas, ah, yenna-yas, nekk xedmeɣ yiwet lḥaǧa deg teqrar d acu. Murad meskin, nniya, nniya kan. Irfed-d akarṭun, iger-it. Irfed akarṭun, iger-it akka daxel userwal, ccix la d-iwet ṭṭaf kan. Ad iwet kan, yella ṣṣut. Yeqqar-as d acu, d acu taɛrurt-agi-inek tessawal. Yekkes-as aserwal, yufa d akarṭun i yexdem meskin. Twalam ula d, yeɛni, anida tella tḥercit, llan wid i iḥercen kter. Tfehmem-iyi-d? Donc, seg imi wen-d-nniɣ belli tella la violence dans les écoles, tella. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen, anida ḥkan-iyi-d, yiwen, d yelli-s i wumi xedmen annect-agi meskint. Anida tɣar deg lkulij, yerna il y a pas longtemps, il y a pas longtemps, nekkini asmi ɣareɣ, ça fait zik, d asmi d-iḥka winna, c'est après. Anida taqcict tesɛa 8 snin di leɛmer-is. Tura ad d-nini, par exemple, la plupart n ccwayx i yekkaten, ad d-nini d irgazen. Non. Llan yergazen, llant lxalat. Sauf que ccwayx-nni n zik, anida ccwayx n tefransist, sɣaren-aɣ-ten-id irumyen, la plupart n ccwayx n tefransist ur kkaten ara. C'est très rare ad tafeḍ yiwen yekkaten. Mi ccwayx n taɛrabt i aɣ-d-wwin deg tmura n yeɛraben kkaten-aɣ, zɛa ad d-iniɣ, rran-d ttar neɣ je ne sais pas quoi. Ass-agi-nni, imi ara sleɣ belli lɛibad kerhen iɛraben, qqareɣ-as, il y a de quoi, il y a de quoi, parce qu'il y avait de la perversité, mais incroyable. Mais mačči merra, mačči merra. Nniɣ-awen taqcict-agi tesɛa 8 snin deg leɛmer-is, 8 ans. Deg tmurt-a, anida tacixet-nni, taqcict-agi ur thedder ara. Acuɣer i wen-d-fkiɣ la, amek i s-qqaren, acuɣer i wen-d-fkiɣ la publication-nni, nniɣ-awen-d d acu ara d-tinim deg lɛibad i iheddren aṭas, d lɛibad ur nhedder ara. Donc, aṭas i ifehmen belli mi ara d-iniɣ lɛibad i iheddren aṭas, ça veut dire ceux qui parlent pour ne rien dire. Non. Neɣ lɛebd ur nhedder ara, wid yettadin. Ala. Nenna-d wid i iheddren aṭas, parce que sɛan une pathologie, ur ttfehmeɣ ticki d acu-tt. Wid ur nhedder ara daɣen, parce que ḥemmlen ad hedren, ma ula-nsen, qqaren-asen ur heddret ara, nutni ur heddren ara. Ur heddren ara. Taqcict-nni meskint, iba deg lkulij, ur thedder ara. Tacixet-nni teqqar-as, acuɣer ur theddreḍ ara? Tenna-yas, wacu ad d-hedreɣ? Ma d participiɣ, participiɣ, ma d-hedreɣ pour ne rien dire, ur d-hedreɣ ara. Tmen snin g leɛmer-is. D acu i s-texdem a wladi? À part la violence-nni psychologique, anda s-teqqar kemmi d taɣyult, d taɛeggunt, ur tessineḍ ara, ur tettparticipiḍ ara, mi d-kakit. Aḥeqq Rebbi a wladi, wellah, wellah. Ay s-d-iḥka wagi. Yerna daɣen, il y a un élève de sa classe daɣen-nni, tesɛa waḥed 40 ans, acḥal tesɛa g leɛmer-is tmeṭṭut-agi-nni. Tenna-yi-d, iba taqcict-nni meskint, tekkes-as tcixet-nni ɛeryan, ɛeryan, ni takiluṭ, ni rien du tout. Tessers-itt deg la classe, tenna-yasen, hata. Tenna-yasen, wid ur nhedder ara, hata amek ara s-teḍru. Akken ur tt-teqqid ara tcixet-nni, truḥ terfed taqcict-nni, tewwi-tt merra f les classes. Ɛeryan, tewwi-tt merra f les classes, tenna-yasen, hata taqcict-agi ur thedder ara, wid ur nhedder ara, ad sen-nexdem merra akkagini. Alors, nekki, je me suis posé la question. Ma yella tagi tura ça va pas, temxel. I widak-nni ccwayx i yellan akken din ur zmiren ad d-hedren, i le directeur n l'école-nni ur izmir ara ad d-ihder, nekk d annect-agi i yi-nɣan. Tura ma d agla yiwen ur yefhim ara, est-ce que merra ur fhimen ara? Ma d agla yiwen il est violent, est-ce que wagi il est violent, il s'exprime par la violence, wagi il est violent, mais ad yettdari, iqqar kemmel kan wwet, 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 wwet. Il y a un problème. Zik-nni, il y avait un problème. Est-ce que c'est l'éducation nationale de lḥukuma i s-yennan ar taɛat dderya agugu, umbeɛd les directeurs-nni qemcen allen-nsen, Est-ce que c'est la nature humaine? Vengin-d, ayen i texdem Fransa rran-tt fell-aneɣ, neɣ ayen i sen-xedmen imawlan-nneɣ rran-tt fell-aneɣ. C'est incroyable. Ad wen-d-rnuɣ yiwet anida daɣenni, des fois, ilaq lɛebd ad idéfend iman-is. Contre ccix. C'est pour ça, ass-agi-ni, la plupart n lɛibad merra i yettwawten zik, nekki personnellement, arraw-iw nekkini, jamais ad ten-ǧǧeɣ ccix ad ten-iwet. Ala, ur ten-ikkat ara ccix. Ad d-iruḥ ar yi-d-yini acu xedmen, tella la punition, yella autre chose, mais ur ten-ikkat ara. Parce que tiyita, non. Nehder yakan f la violence par rapport ar dderya. Hommage à Cheikh Touahri Rachid, Quatre Chemins, wallah, il était mieux qu'un père pour le monde. Tanemmirt-im a Sabrina. Au moins, nekki daɣen sɛiɣ aṭas n ccwayex, anida Ccix Maɛuc, meskin, imi ara d-iruḥ deg uxenfur, iruḥ ad yadi tismarḍasin deg yiḍ, imi ara yeffeɣ deg lkulij, ad iruḥ ad yadi tismarḍasin, azekka-nni ṣṣbeḥ, imi ara d-yuɣal, yesfaqad tismarḍasin, des fois yettawi-yaɣ-d iẓerẓuren, des fois yettawi-yaɣ-d imerga, Ccix Maɛuc. Je lui passe un grand, grand bonjour. Ccix n l'anglais, il était excellent. C'est un humain. Ccix Maɛuc. Aṭas daɣen nesɛa, aṭas n ccwayex i nesɛa. Donc, ad nkemmel. Donc, nenna-d, la violence-agi, ccwayex-agi, c'est une violence vraiment très, très, je ne peux pas la qualifier. Ur ẓriɣ ara amek ara tt-qualifier, la violence i ssexdamen ccwayex-nni. Et donc, ass-agi-ni, newweḍ-d ar yiwen n lweqt anida lɛebd ur yettsupporti ara la violence. C'est pour ça i wen-d-nniɣ dès le début, acuɣer Leqbayel-nneɣ, par exemple, les Algériens, ils ne sont pas des serial killers, non, ils ne sont pas des hommes vraiment très, très violents au sens propre du mot, mais llan une minorité. Anida nekkini, baba, ad t-irḥem Rebbi, i yi-d-iqqar: mmi, écoute, Allah ɣaleb, akka i tella ddunit, akka i ilaq ad tt-tɛiceḍ. Donc, ɛussen-aɣ imawlan-nneɣ, mačči am tura, tura c'est pas évident. Tura gar l'internet, gar le Facebook, gar les réseaux sociaux, imawlan akken ibɣu iɛas arraw-is, ur ten-id-ittaṭṭaf ara, tfehmeḍ-iyi, ur izmir ara ad ten-id-iqerreɛ deg lḥaǧa. Donc, ass-agi nenna-d, taqcict-agi meskint, elle a subi des violences. Nekkni, on a subi des violences. Arma d anida, anda ma tecfam, un certain moment, anida qqareɣ-awen-d, même lexwal, mi ara ɣ-d-afen deg ubrid, ad ɣ-wten, ad awḍeɣ ɣer baba-s, yemma-s, ad as-tini iwt-iyi, ad k-iniɣ, d acu i txedmeḍ? D acu i txedmeḍ? Deg igerdan, azul fell-awen, s tifulin. Ah, voilà, c'est ça, c'est des folies de Guarden, exactement. C'est exactement ça. Ass-agi-ni, la plupart n ccwayex d lkulij ttcetkayen parce que les élèves-nni i yellan violents. Acuɣer? Parce que tout simplement, zik-nni, ils ont profité. Tura, Allah ɣaleb, msakit, tdewwer-d fell-asen. La police di Fransa, zik-nni, ḥeqren ccɛeb. Umbeɛd ɛeddan-d les socialistes, ccɛeb ḥeqren la police, tewweḍ-d la droite, la police ḥeqren ccɛeb, et ainsi de suite. Ay, ḥeqer wa ad iḥqer wa, ad iḥqer wagini. Ahat, deg lkulij daɣen, c'est la même chose. C'est la même chose. Malheureusement, c'est la même chose. Tura, ur ẓriɣ ara, deg lkulij di tmurt, ẓriɣ, je sais pas comment ça se passe. Mais dagi di Fransa, c'est différent. Dagi ccwayex amek i s-qqaren, aqcic, sin warrac, imi ara nnaɣen deg lkulij, imawlan-nsen ur d-ggaren ara iman-nsen. Parce que ccwayex-nni, c'est leur devoir ad frun aproblème gar warrac-nni, akken ur tettimɣur ara, xaṭer ma tella gar warrac, win ad iwet, win ad iwet, azekka-nni ad uɣalen lwaḥid d imdukal ad tturaren. Sauf que imawlan-nsen, ma d agla nnuɣen deg berra, parce que wihin iwet mmi, wagi xdem akkagini, donc tin ad tezmer ad timɣur, anida wa ad iwet wa, wa ad iɛeggeḍ, wa ad ifeddex wagi, et cetera, ad tewqeɛ la justice, la police, akkit, et cetera. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ juste un exemple simple, anida, soi-disant, imir neqqar Iṛumyen, Iṛumyen. Anida yiwen uṛumi d yiwen uberkan, d yiwet tberkant. Anida mmi-s n tberkant-nni yewwet mmi-s n tṛumit-nni. Truḥ mmi-s tṛumit-nni, tenna-yas: "Wa, mmi, mmi, akk, et cetera." Après, txemmem akka, tenna-yas: "A madame", tenna-yas: "Écoute", tenna-yas: "Ani glen gulkuc, tixra cwiya, ad rraglen, tixra, wa ma nettnaɣ kif", tenna-yas: "Xaṭi, mačči d akk, et tout", tenna-yas: "Eh ben, anda ma iɛǧeb ad tnaweḍ." Hatta. C'est pour ça, chacun ad yeqqim di lḥedd-is. Donc, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ass-agi-ni, les outils-nni, li qqaren les outils-nni, i ssexdamen ccwayex di lkulij, ama d lkumpa, ama d la règle, ama d autre chose, zik ssexdamen-tt bac ad ɣ-sseɣren. Finalement, non, qqaren-asen i widak-nni des outils de torture. Anida s la règle-nni n lplastik tawraɣt taɣezzfant, s win ara karta. Anida lkumpa-nni deg usɣar akkenni tameqqrant akka deg usɣar akka, s tin i s i ɣ-kkaten. Donc, est-ce que ce sont des outils bac ad ɣ-d-awin, ad ɣ-sḥefḍen d acu umi qqaren le cercle, neɣ d acu umi qqaren le triangle, neɣ je sais pas quoi, neɣ amek ara teṭṭraṣiḍ, neɣ c'est des outils de torture? Deg lweqt-nni, ilaq ccwayex, ilaq ad sen-fken la règle, lkawičču, amek i s-qqaren, lkawičču, neɣ les claquettes. Les claquettes-nni, ur tfi iman-ik, ça marche pas. D annect-agi, s-agi d-tekka. Donc, d acu i bɣiɣ daɣen ad wen-d-iniɣ? Kan waqila nniɣ-d kullec. Donc, tagini, lkulij-agini, atah nɛedda fell-as. Tura d-uɣaleɣ ar yiwet lḥaǧa, d-uɣaleɣ yiwet lḥaǧa yellan très, très importante. Anida, sgurawen-d, amek i s-qqaren, les messages i wen-d-fkiɣ di Facebook, ur wen-ten-id-fkiɣ ara pour rien. Mačči axaṭer xeddmeɣ-awen-d un enchaînement, wa yettabaɛ wa, wa yettabaɛ wa, wa yettabaɛ wa. Je remercie beaucoup, beaucoup wid i d-yettkumantiyen, wid i d-yettaken lɛeqliya-nsen. Acuɣer? Parce que nekkini, je me sens fier. Acuɣer? Parce que ass-agi-ni llan wid yettabaɛen yerna ttaken-d lɛeqliya-nsen. Cfiɣ-d au tout début ur ttaken ara lɛeqliya-nsen. Tura, aṭas i d-yettaken lɛeqliya-nsen. Juste ad souligniɣ yiwet lḥaǧa kan, gar Geneviève Arlon d yiwen d aqbayli. Non. Anida i s-nnin d Leqbayel. Nḥekku-d f l'histoire-agi-ni, la violence daxel les écoles. Umbeɛd, anik daɣni, acuɣer, xaṭi, hedder-d f tin anda i s-neqqar akkenni, acuɣer les Kabyles, ils sont nerveux. Les Kabyles sont nerveux, justement, c'est à cause des écoles. Ass-agi-ni ur nezmir ara ad iruḥ yiwen ad yi-d-ihder ad d-mmektiɣ la violence-nni. Nenna-tt, c'est des problèmes umi qqaren post-traumatiques. Asmi lliɣ d amecṭuḥ, yekkat-iyi ccix, ass-agi n'importe ad d-irfed afus-is, ur t-ttaǧǧaɣ ara ad d-irfed afus-is. Ass-agi iruḥ ad yi-d-ihder yiwen lḥaǧa, parce qu'ils nous ont beaucoup dénigrés. Ça veut dire ḥesben-aɣ d iɣyal, ḥesben-aɣ d kullec, ass-agi ad yi-d-yini aɣyul, ur zmireɣ ara nekkini ad ṣebreɣ. C'est pour ça, les écoles, c'est très, très important. C'est pour ça l'éducation, imawlan, c'est très important. C'est pour ça, argaz d tmeṭṭut, imi yefka mmi-s i ccix, lkulij bac ad t-isɣer, mačči d ɛyi i yeɛya deg-s deg uxxam. Ur yeɛya ara. Non, je te fais confiance a ccix, ax ad k-d-fkeɣ mmi. Mi d acu mi ara k-d-fkeɣ mmi, ḥader. Ur bɣiɣ ara ad d-hedreɣ nekkini. Mais ad t-id-hedreɣ, c'est pas grave, parce que ça fait partie de tout ça. Anida, zik-nni, il y a eu beaucoup d'agressions sexuelles. Cwayex i yettaṭṭafen arrac imecṭaḥ, i yettaṭṭafen tiqcicin. Mi imawlan ur d-heddren ara, tiqcicin ur d-heddrent ara, parce que ttaggadent, a yelli ḥader, a yelli ur qqar ara, a yelli ḥader xeddem ara akka, a yelli akka. Arrac daɣen, c'est la même chose. Ass-agi-ni, nesɛa merra akk, les Algériens merra sɛan, c'est pour ça i qqaren les Algériens ils sont très nerveux. Acuɣer? Parce que nesɛa akk un choc post-traumatique. Nettwawet merra di temẓi, nečča akk tiɣrit di temẓi, ass-agi-ni yewweḍ-d lweqt anida on supporte pas. Ass-nni dayen, la violence-nni dayen tfuk, dayen tfuk. Umbeɛd ad tiliḍ face à lɛebd, ad twaliḍ akka il est menaçant, d acu ara txedmeḍ? Direct ad temmɣeḍ fell-as. D'ailleurs, nuɣal impulsifs. Impulsif, ça veut dire, ur ttaǧǧaɣ ara lɛebd ad ifak lehdur, arma mmɣeɣ fell-as, ad ruḥ ad t-ččeɣ. Umbeɛd, mi ara yi-d-explication, ah, ya, zwir deg wawal-agi, ya. Tfehmem-iyi-d? Donc, nuɣal impulsifs. Annect-agi merra sɛiɣ, tekka-yaɣ-d deg lkulij, tekka-yaɣ-d deg imawlan-nneɣ. Ass-agi-ni, il est temps que ça change. Donc, nniɣ-awen-d, fkiɣ-awen-d un enchaînement bac ad d-awḍeɣ ar yiwen le sujet yellan très, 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 très important. Enfin, ils sont tous importants. Mais yella wagi anda wen-d-nniɣ, acuɣer llan lɛibad heddren aṭas, llan lɛibad ur susmen ur d-heddren ara akk-ya. Il faut faire attention à deux choses. Parce que, deg la phrase-agi wen-d-nniɣ akka, tesɛa snat lmeɛnat. Lmeɛna tamenzut, lɛebd i iheddren aṭas. Illa lɛebd, mi ara s-teqqareḍ yiwen, "Oh là là, ihedder wihna." Neɣ ihedder aṭas. Parce que ihedder aṭas, niɣ ma s-tiniḍ, "Oh, wihna ihedder aṭas." Parce que ur yettaṭṭaf ara sserya. Donc, ma s-tiniḍ yiwen, kečč thedder trop. Parce que ur tettaṭṭafeḍ ara sserya. Tagi umi qqaren ihedder aṭas. Yella win iwumi teqqareḍ akken, ah, win yessusum, la ixeddem-itent am tmes ddaw n walim. Tfehmem-iyi-d? Donc, yella win i iheddren aṭas, issufuɣ sserya. Alors, c'est pas bon, ur yettaṭṭaf ara awal, c'est pas bon. Yella win i yessusumen parce que yettadi-tent. Kenwi tfehmem-t dans ce sens-là. Sauf que le vrai sens, nekk bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, il faut faire la différence, il faut pas qu'il y ait d'amalgame. Anida, lɛebd i iheddren aṭas, c'est une pathologie. Widak i yeččan akken tiɣrit di temẓi, ama di lkulij, ama deg uxxam, et cetera. Widak-nni, anida imawlan-nsen qqaren-asen toujours, susem, susem, susem. Ad d-iḥḍer lweqt anida ad s-yini ad hedreɣ arma ɛyiɣ, ad hedreɣ ad t-fakkeɣ. Acuɣer imawlan-iw kksen-iyi lehdur, wwḍeɣ-d soi-disant ar wergaz-iw neɣ ar tmeṭṭut-iw tekkes-iyi lehdur, wwḍeɣ ɣer ccix yekkes-iyi lehdur, iba tura ad hedreɣ, ad hedreɣ arma ɛyiɣ. Donc, wagi nenna-t, c'est une pathologie. D acu daɣen-nni, le deuxième cas, anida lɛebd, qqareɣ-awen-d ihedder parce que il veut s'exprimer, en même temps daɣen-nni, llan lɛibad, plus ad heddren, plus ad tettayen temẓi-nsen neɣ ayen i sen-yeḍran di temẓi. Ce qui veut dire, ma ihedder, il occupe le cerveau-ines, ur d-yettmektay ara d acu i s-xedmen wiyaḍ. Sauf que, llan kra msakit ur ten-fhimen ara. Anida llan lɛibad heddren, au fait, ad d-ihedder f la souris, ad d-ihedder f tektubt, ad k-iseṭṭeɛ la souris d tektubt, ça n'a rien à voir, neɣ asebbaḍ d ustilu, ça n'a rien à voir, mi ad k-tent-id-icekkel, ad k-d-ifak wagi, ad k-yuɣal ar wagi, ad k-d-ifak wagi, yuɣal ar wagi, d-ifak wagi, yuɣal ar wagi, kan akken, kan akken, kan, amek i k-qqaren Iṛumiyen, qqaren-ak il faut attendre qu'il éternue, ilaq ad iɛḍes bac ad tplasiḍ un mot. Widak-nni msakit, ils ne sont pas méchants. Ad ten-tafeḍ, ils sont compétents. Ad ten-tafeḍ, ils sont très, très gentils. Maɛlic a Mika. Donc, ad ten-tafeḍ, ils sont très gentils, ils sont serviables, mais malheureusement, c'est que drus lɛibad i ten-ifehmen. Lɛibad am widak-nni sɛan, amek ay d-nniɣ, lweswas, neɣ sɛan quelque chose deg uqerray-nsen, ma d agla ur heddren ara, ttmektayen-d le passé-nsen, un passé qui est très douloureux. Lɛibad-nni msakit, soit ad tafeḍ walan des psychologues, ur asen-xdimen kra, des fois daɣen-nni, walan daɣen-nni, par exemple, ur ruḥen ara ẓren les psychologues, parce que qqaren-as ur nmexxil ara, ils acceptent pas. Tanemmirt a Amiruc. Donc, ils acceptent pas. Le fait qu'ils acceptent pas, hḍer, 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 surtout ma d agla ufan-d. Acuɣer ils sont gentils? Parce que, quelque part, akken i ttwaxedmen msakit, ifaqen daɣen yiwet lḥaǧa. Mi ara k-d-irun des services, tu obligé teqqimeḍ s-teḥsiseḍ. Hḍer, hḍer, kečč teḥsis dinna. Umbeɛd, tella yiwet lḥaǧa. Jamais as-tiniḍ i yiwen theddreḍ aṭas parce que tu vas le choquer. D acu ara as-tiniḍ? As-tiniḍ tout simplement, écoute, semḥ-iyi, sɛiɣ lweqt. Ma tessnem lɛebd ihedder aṭas, ma tesɛam lhem. As-tiniḍ, voilà, par exemple, d 3, as-tiniḍ, d 3:30 ilaq ad ruḥeɣ parce que sɛiɣ rendez-vous, ilaq impérativement ad awḍeɣ chez le médecin. Yeɛlem, efk-as nefṣ n ssaɛa ad d-ihder, ad d-issufeɣ ayen yellan deg wul-is. Il n'est pas méchant. Ad tafem ur ihedder ara f wiyaḍ, ad tafem ur yekkat ara f wiyaḍ, ad tafem rien du tout. Donc, efk-as nefṣ n ssaɛa, tṛundim service. Iṛundi-yawen-d service. Anida ixdem-awen-d lḥaǧa en particulier, kunwi, en échange, d acu ara txedmem, ad txedmem, ad s-tefkem awal, ad s-tefkem ciṭuḥ n lweqt-nwen, bac ad ihder, ad ihder ama ifuk. Umbeɛd, mi ara taweḍ d 3:30, par exemple, ad s-tiniḍ, semḥ-iyi, ilaq ad ruḥeɣ, ilaq ad awḍeɣ absolument ar dinna. Donc, il faut pas, am widak-nni wid yettfuḥun akken iqmacen-nsen, par exemple, sɛan une mauvaise haleine. Ẓran belli sɛan une mauvaise haleine, imi ara k-d-ihedder, yerra-d iqerreb, ak-d-iqqar, "Ah, tura nniɣ-ak, aḥeqq Rebbi tura winna, ak-d-ihedder." Après, est-ce que ad teṭṭfeḍ akkagi neɣ amek? Neɣ ad teṭṭaliḍ anda nniḍen, neɣ ad txedmem. Donc, à un moment ou à un autre, ma tessnem lɛebd akken i yettwaxdem, ne le brusquez pas parce qu'il n'est pas méchant. Ur ilaq ara ad tɛayṛem neɣ quelque chose comme ça. D acu? Ṣebber, tettaṣṣem, c'est sûr, tesɛa ayen teffeɣ uqemmuc-is. Mais d lehlak daɣen, l'estomac, tella yiwet la valve ur tettfermi ara. Ha-tt-a. Donc, d acu i wen-d-nniɣ? Lɛibad am wigi-nni, ils ne sont pas méchants. Ḥadret iman-nwen, par exemple, lɛibad-nni i iheddren kan pour ne rien dire. Widak-nni, c'est grave. Ad wen-teḥku une histoire, anida, amek i s-qqaren akka tira, ixuṣṣ lfirar n yis d gma-s. Ini-d yiwen, ruḥeɣ deg tmurt d aplombier, ruḥeɣ ggareɣ aman deg Helwan. Iruḥ-d yiwen d argaz ameqqran, dewwren-iyi-d akk warrac, iman gar aman dewwren-d akk, aya, s at tmeɣra. Irgazen mi kumaṣi lehdur iguma yerna awal, sujet taɣeḍwit, sujet taɣeḍwit, aqerruy-iw icuf, icuf, icuf. Arrac-nni faqen-as. Après d acu i s-qqaren? Asin akka, asin a Qerbi, ma tesɛiḍ histoire f ustylo, ka d-yawi l'histoire f ustylo. Wallah ma tesɛiḍ histoire f tewraqt, ka d-yawi l'histoire f tewraqt. Kan akken kan. Quelque part iɣaḍ-iyi lḥal ccɣel arrac-nni ttkellixen fell-as parce que d lɛebd ameqqran. Quelque part daɣen icuf uqerruy-iw dayen, j'en peux plus. Ccɣel am akken imi ara yeḥbes yiwen i iheddren aṭas, pour ne rien dire, i d-neqqar, pour ne rien dire. Anida as-tiniḍ imi ara txeddmeḍ abiṭun, umbeɛd ad teḥbes la bétonnière. Ad d-ires yiwen lkalm. C'est la même chose daɣen. Umbeɛd xedmeɣ akka ar wergaz, ini-as leɛnaya Rebbi, ruḥ yis-agi, ruḥ yis-a, ruḥ ad truḥ. Ixdem akkagini, d leklac, wah. Donc ixdem akken, truḥ, truḥ seg qerqreɣ tifqaɛ. Kan ata ya mmi-s, mmi-s, yeččur, yeččur, la yebba, zagni. A yiwet, ma yezger-iyi s ubeḥri-nni, ay d-yawi kaw. Agweḍ ar din, ini-ak d keččini, ini-ak d kečči, merci à Geneviève. Ini-ak d keččini i d-iqerqren baba dagi, tu n'as pas le droit, ad yeqqim anda s-iɛǧeb. Après, nniɣ-as a mmi-s n tmurt, nniɣ-as nekki mačči d tiɣimit ay yeqreḥ lḥal. Nniɣ-as arrac imecṭaḥ ttkellixen fell-as. Nniɣ-as ma d baba-k i tesɛiḍ, nniɣ-as ḥader baba-k, ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ, ruḥ awi-t ur ttkellixen ara fell-as warrac. Nniɣ-as mačči d ruḥ ad truḥeḍ nekkini i yi-tettnaɣeḍ nekki, ruḥ ad tennaɣeḍ arrac-nni i yettkellixen fell-as. Ini-k d acu yeḍran. Nniɣ-as sseɛḍaren-t-id, baba-k ihedder kan, ihedder kan, ihedder kan, nniɣ-as en tout cas, en toute franchise, aql-i ggareɣ-d aman, j'ai besoin de concentration bac ad xedmeɣ. Après, nekki, ça veut dire, c'est pas par méchanceté, nniɣ-as non. Kan iqqim-d, ini-k semmeḥ-iyi ihi, parce que baba, ilaq ad tfehmeḍ. Ufiɣ ziɣen mmi-s-nni daɣen, il est pire, il est pire. Aywa, nniɣ-as redd baba-k, truḥeḍ ad truḥeḍ keččini. Netta daɣen, wa d-ittawi awal, wa d-ittawi, wa d-ittawi. Après nniɣ-as, ad nnaɣeɣ tura yid-sen, tura wigi-nni. Laisse tomber, icuf uqerruy-iw, icuf uqerruy-iw, wallah ɣaleb. Donc, tura ad nuɣal ar wayen i wen-d-nniɣ, lɛebd i iheddren aṭas, il n'est pas méchant. Ce sont des gens qui sont très serviables. Yernu daɣen-nni, ad wen-d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa. D acu i yeǧǧan lɛibad heddren aṭas? I ten-iǧǧan d lqella lxir. Axaṭer imi ara d-iruḥ yiwen, remarquez, anwa i yettcetkayen? Tagini d lḥaǧa mliḥ mliḥ. Anwa i yettcetkayen? I yettcetkayen d win i yettrundin service, neɣ winna i wi d-ttrundin service? Eh ben, i yettcetkayen d winna i yettrundin service. Tanemmirt a Ḥsen. Moi, celui qui ne saute pas n'est pas français. Nous, les Kabyles, on dit celui qui ne partage pas n'est pas gentil. Exactement, a Amirouche. Et donc, nenna-d, ma ara ɣreɣ juste, kan yettruḥ-iyi. Acu kan tura, anda d-lḥeq akkenni tura? Iruḥ-iyi wanda d-lḥeq akkenni. Donc, voilà, nenna-d, acuɣer i yettfakkar, acuɣer lɛebd i ihedder aṭas? Parce que lɛebd, imagine, lɛebd ara ixedmen lxir ass-agi, ad ixdem lxir, ad ixdem lxir, ad ixdem lxir. Yiwen ad t-inker, wis sin ad t-inker, wis tlata ad t-inker, wis rebɛa ad t-inker, ad yeččar wul-is, ad yeččar wul-is, malgré ur yettraǧu ara. Après, llan sin lɛibad, soit yiwen iḥemmel ad s-d-inin merci, soit wayeḍ ur iḥemmel ara ad s-d-inin merci. Win iḥemmel ad s-d-inin merci, ixeddem lxir, ur t-tuqiɛ ara lmeɛna, ur tɛeddi. Umbeɛd ma yenker-it umenzu wis sin, ad s-yini, wallah, ma ɛawdeɣ ad xedmeɣ lxir, ad s-tariḍ la. Sauf que win i iheddren akken meskin aṭas, parce que ixeddem lxir aṭas, parce qu'il ne peut pas s'empêcher, ur ixeddem ara lxir, donc ad yettkemmil ixeddem lxir, ad t-xeddɛen medden, umbeɛd meskin ad yettcetki, xedmeɣ-as i yiwen akka, xedmeɣ-as i yiwen akka, xedmeɣ-as i yiwen akka, ur yettfakka ara, acetki ur yettfakka ara. Donc, ce n'est pas de la méchanceté, c'est tout simplement, ma iruḥ-d yiwen ihedder aṭas, ihedder-awen-d, ce n'est pas méchant, c'est parce que tout simplement, ikkat ad d-isuffeɣ meskin i yellan deg wul-is, i yellan deg wul-is. Ma ur d-isuffeɣ ara. D'ailleurs, aṭas i s-iqqaren, acuɣer les psychologues ur d-heddren ara? Nekk ad s-ḥkuɣ ur d-heddren ara. Parce que llan lɛibad, ad k-yini, nekkini ad k-d-ḥkuɣ lḥayat-iw, j'ai pas besoin de ton avis, juste ḥess-iyi-d. Ad d-isuffeɣ kan ayen yellan deg wul-is. Illa wayeḍ ad k-yini, nekkini ad d-ḥkuɣ, par exemple, mi efk-iyi-d ṛṛay-ik. Donc, la plupart des psychologues ttaken lweqt i lɛebd ad iḥku. Remarquez d acu i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan. Nniɣ-awen-d llan lɛibad ad d-iruḥ ad d-iḥku lḥayat-is, zeɛma ad d-iruḥ yiwen ad d-iḥku lḥayat-is. Neɣ keččini, par exemple, truḥeḍ ad s-teḥkiḍ aproblème-ik i yiwen, ur tettakiḍ ara, ḥaca ma tufiḍ belli d netta i d-iḥekkun aproblème-is, kečč tettakiḍ-as-d les conseils. Ce qui veut dire, au fait, truḥeḍ ad d-tawiḍ les solutions i les problèmes-inek, tufiḍ-d belli kečč i yesselḥaqen les solutions i wiyaḍ. Ce qui veut dire, lɛibad merra ččan tiɣrit. Donc, nehder-d f win i iheddren aṭas, nenna-d meskin, mačči d la faute-is, c'est tout simplement ḥnin, il a vécu des choses. U ass-agi-nni, yebɣa ad yettu ayen i yellan akken deg uqerruy-is, ihedder, ihedder, ihedder. Axaṭer ma yeḥbes un moment, ad tafeḍ ça va pas. Ad tafeḍ ikreh le silence, ad tafeḍ ikreh ad yeqqim weḥd-s. C'est impossible, c'est impossible ad yeqqim weḥd-s. Même des fois, llant teqcicin, par exemple, neɣ arrac, ils acceptent des garçons et des filles, neɣ des copains et des copines, même heddren aṭas, neɣ même diri-ten, neɣ même d yir lɛibad, juste bac ad yesɛu yiwen i wara yehder, i wara d-iḥess. C'est malheureux, ça fait très très mal. Donc ne les jugez pas. Ad nuɣal ar winna i yessusumen. Win i yessusumen awladi, ce sont des gens i yellan, llan, yessusum. Qqaren-ak nneqd, txeddem-itt tsusmi, ça veut dire am tmes ddaw n walim. Llan kra daɣen-nni, anida msakit, qqaren-ak parler pour ne rien dire, neɣ ne pas parler pour ne rien dire. Ce qui veut dire, nekki, hedren-d kan tḥesseɣ. Llan lɛibad nekkini, ad qqimeɣ akka deg umkan, ad afeɣ merra heddren merra, yiwen ad tafeḍ yeqqim yettḥessis-d kan. Est-ce que d afham ur yefhim ara? Yefhem. Est-ce que d leḥwayeǧ ur yesɛi ara ad d-ihder? Yesɛa, mais c'est un SS. Qu'est-ce que ça veut dire un SS? Tagi nekk i tt-id-isnulfan. Qqareɣ-asen, c'est des sensibles et susceptibles. Anida ass-agi, par exemple, di les lives. Win ara d-ixedmen live, ad tafeḍ ur yettagad ara. Ineɛɛel-it yiwen ad s-yini maɛlic, yessusef-it-id yiwen ad s-yini maɛlic. Mais win un SS, ça veut dire un sensible et un susceptible, ur yezmir ara ad ixdem live. Ur yezmir ara ad d-ihder zdat lɣaci. Axaṭer ur kun s-d-ixmim petite réflexion ara bɛaḍ ad s-yini, oh, bouh, neɣ quelque chose comme ça, ad t-iqerreḥ lḥal ar daxel, ad s-txeddem kif uqerruy-is, ad s-txeddem kif uqerruy-is, ça paraît ça va pas. Donc le fait déjà ur ihedder ara, yerna ad d-yernu les problèmes i uqerruy-is, da c'est pire. Et donc, nenna-d ass-agi-nni, les SS-agi-nni, quelqu'un qui est sensible, yesruḥ lḥeqq-is, ma d akka sensible et susceptible, ça veut dire yekkes akk, yekkes akk lḥayat-is, ur existe akk lɛebd-agi-nni. Et donc, le SS-agi-nni daɣen, llan wid daɣen-nni, amek i s-qqaren, wid i iheddren aṭas. Ad tafeḍ win i iheddren aṭas, daɣen-nni il est sensible et susceptible. Ad wen-d-fkeɣ un exemple, lɛibad anida ad tafeḍ ur ihedder ara aṭas, ur yessusum ara, mais ad tafeḍ di rrɛeb. Ad wen-d-sfehmeɣ. Yerna lɛibad-agi-nni diri-ten, diri-ten mliḥ mliḥ. Xedmeɣ une formation. Xedmeɣ une formation, nekki mi ara ruḥeɣ, ttawiɣ la trousse-inu, astilu-iw, lkayi-iw, akk, et cetera. Il y a pas longtemps, waḥed trois ans aya i xedmeɣ la formation-agi. Mazal uɣaleɣ ɣer lkuliǧ. Donc, anida yiwen yeqqim-d à côté-iw d aqbayli. Iɛqel-iyi-d d aqbayli, parce que sɛiɣ azrar akkenni s teqbaylit. Yenna-d: d aqbayli kečč? Nniɣ-as d aqbayli. Ini-ak ma ad qqimeɣ ɣur-k, nniɣ-as vas-y. Yeqqim-d ɣur-i, ad nexdem lwaḥid. Donc, nekki wwiɣ-d des stabilos, anida lḥaǧa, une phrase, مثلا, importante, ad s-ssulinyaɣ akka s uzeggaɣ neɣ s ṣṣura. Ini-ak ma zemreɣ, nniɣ-as oui, vas-y, nniɣ-as ayen i sɛiɣ akk dagi, nniɣ-as sexdem-it, y a pas de problème. Sauf que, de temps en temps, ad ixdem akka, ad yawi istilwan-nni, ad ten-yawi axxam-is, nekkini ad yeǧǧ akken-nni. Ad d-uɣaleɣ azekka-nni, ad s-iniɣ, ɛeddi istilwan, ini-ak ḥqaba ttuɣ-ten deg uxxam. Après, nniɣ-as maɛlic et tout, nekk sɛiɣ toujours la réserve, on sait jamais. Umbeɛd yewwi une deuxième fois. Après, azekka-nni ṭṭfeɣ-t-id, nniɣ-as, écoute, nniɣ-as, istilwan-inu yid-en, ini-ak ḥqaba ttuɣ-ten. Nniɣ-as, tettuḍ tikkelt, c'est pas grave, mais la deuxième fois, nniɣ, c'est pas grave. Kan i commencé yefqeɛ. Amek d ayt tura, amek ak-d-wwiɣ 100 istilwan? Ɣef ustilu tura i txedmeḍ. Nniɣ-as, écoute, amek tebɣiḍ, c'est pas la peine tefqeɛ, c'est pas la peine, rien du tout. Nniɣ-as, err-iyi-d istilwan-iw. Nniɣ-as, awi-ten-id ar dagini. Nniɣ-as, keččini, aɣ-d 100 istilwan i tketbeḍ yes-sen keččini. Ha-tt-a. Anida lɛebd-agi daɣen-nni, anda nexdem la formation-nni, anida d iberkanen, uɣen-d lqahwa setten. Anida isers akk uberkan-nni lqahwa-nni sufella ukapu, uqbayli-agi amek i yexdem, iruḥ irfed lqahwa-nni, yexdem akkagi, ijeɣm-itt, yerra-yas-tt ar din. Aberkan iṭṭal-it-id akkagi. Ini-as, tu peux la finir. Ini-as, moi, ini-as, déjà, je voulais pas la finir. Et parce que teswiḍ daxel lqahwa-is. Après, ixdem akkagi, ini-ak, ṭṭalaɣ-t, nniɣ-as, acuɣer i teswiḍ akken lqahwa-nni dinna? Ini-ak, jeɣmeɣ-d kan, ini-as, mais acuɣer i tjeɣmeḍ kan akka kan? Ini-ak, jeɣmeɣ parce que, ini-ak, d aya tura, ini-ak, nniɣ-as, mais aberkan ur yebɣi ara, nniɣ-as, tcikkarwa yeɛni d abɣu yebɣa ad ifak lqahwa, s ara kun ur yebɣi ara ad tt-ifak, ur tt-id-ittaɣ ara. Nniɣ-as, parce que teswiḍ daxel, ur yeẓri ara ma thelkeḍ neɣ ur thelkeḍ ara, nniɣ, rien du tout. Ixdem akka, ayak d tura, ini-ak aḥqab, ma ɣas d la machine à café-nni. Ini-as ur tettaɣ ara la machine à café, ruḥ aɣ-d lqahwi kečči. Ruḥ aɣ-d lqahwi keččini. Ya wladi, d iẓra awen-d-iniɣ. D'ailleurs, awen-ten-id-fkeɣ, semḥet-iyi kan ma d agla, qui soigne, qui dessine les nazis chargés de, les SS, ouais, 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 c'est ça, j'aime bien. Donc, nniɣ-awen-d ass-agini, anwa lɛebd i yuɛren, ur ttaggadet ara win iheddren aṭas, parce que ur yettaǧǧa ara rien du tout daxel-is. Kulci yessufeɣ-d meskin. Ur yesɛi ara cceṭer. Lɛebd i iheddren aṭas, ur yesɛi ara cceṭer. Lɛebd i yessusumen, ḥader. Win i t-yettaddin, win yesɛa cceṭer. Mais lɛebd i yessusumen meskin, ur yesɛi ara cceṭer, parce qu'il a pas envie ad ihder, c'est tout simplement ça. Donc, anwa lɛebd i yuɛren? Lɛebd ara d-iruḥen akken ɣur-k, ah, ṣaḥḥa, xuy, ça va, akk, war agma, taḍsa, rapide, ad d-teṭṭef la connaissance, akk et tout. Widak-nni, c'est des jaunes. Widak-nni, ils sont très sensibles et ils sont très méchants. Ce qui veut dire, au fait, ad truḥeḍ ad s-d-tiniḍ lḥaǧa, ur s-yettaɛǧab ara lḥal, ad k-tt-id-idewwer fell-ak akk. Ad ikkumaṣi lɛeyyeḍ, armi tḥessisen-d akk medden, à part ça, ya Ṛebbi, d acu i yi-yewwin? Acu i yi-yewwin tura s-hedreɣ nekk tura i wagini? Ha-tt-a, ha wladi. Donc, ass-agi, ad wen-d-nɛawed lḥaǧa, lɛebd, ma yella ihedder aṭas, c'est pas de sa faute. Ẓret amek ara s-terrem, ẓret amek ara s-tinim. C'est vrai, nekk ad wen-d-iniɣ la vérité, c'est fatigant, c'est très, très fatigant. D acu? Ini-as, voilà, sɛiɣ ccɣel, acu ad ak-d-ɛiwdeɣ, neɣ quelque chose comme ça, pour ne pas brusquer les, amek i s-qqaren, la sensibilité n win nniḍen. Ata wladi, je pense que fkiɣ-awen-d la totalité, juste ad wen-d-fkeɣ juste win i iheddren aṭas. Jemɛeɣ-awen-d kra n, mais ceux qui parlent pas beaucoup sont peut-être les réseaux sociaux. Oui, c'est sûr, mi nhedder-d fell-ak, a Salim. Nhedder-d fell-ak, c'est win i iheddren aṭas d win i iheddren ara akk-ya. Tfehmeḍ-iyi? Merci, Charles Xlaṭ. Merci, tanemmirt, tanemmirt. Ad wen-d-fkeɣ juste quelques détails. Donc, wid i iheddren aṭas, neɣ wid i yessusumen, nenna-d il faut faire attention. Gar win i iheddren aṭas, parce que yessufeɣ sserya, neɣ win ur ihedder ara, parce que yettaddi-tt. Winna, c'est autre chose. Mi nhedder-d nekkni ɣef lɛibad i iheddren aṭas, ils ne sont pas méchants, wid i yessusumen xḍan i les problèmes. Donc, widak-nni, c'est leur façon de s'exprimer. C'est la première des choses. Ils ont peur du silence. Ugaden le silence. Et ils sont très compétents. Dans ayen i xeddmen merra, ils sont compétents. Ḥercen, qefzen, xeddmen beaucoup de choses. Parler ou rester en silence, c'est un besoin lié à l'histoire de la personne. Exactement, a Massinissa. D awal yelhan. Donc, nenna-d des SS, sensibles et susceptibles. Nniɣ-awen-d, ils ont subi des dénigrements. Ça veut dire, ɛayren-ten asmi llan meẓẓiyit. Yerna, lɛibad-agi ɛelmen belli heddren aṭas. Neɣ ma ur heddren ara, parce que nekkini, des fois, win i iheddren aṭas, ça ne me dérange pas. Mi yuɛer, mecka teqqimeḍ d lɛebd ur ihedder ara. Est-ce que wagi tura, est-ce que wagi tura dégoûté deg-i, neɣ yebɣa yelli kidi, neɣ acuɣer i d-ihedder ara akkagini? Il y a un truc. Sont compréhensibles. Alors, enchaîner le sujet, essayer d'être gentil avec lui, ne marquez pas. Bon, voilà, en gros, voilà, ça se fait. Ad ten-nessefhem, ɛawed, yeɛni mliḥ live-agi g wass-agini. Donc, ad wen-d-iniɣ kan, les autres sujets ara d-yernun, ils sont encore très, très importants. Ils sont liés à la violence de l'école. Ils sont liés aussi à la violence g yexxamen. Donc, si on a des questions-agini, même si parfois, ou ça intéresse, akka d-iniɣ. D'ailleurs, c'est pas que je me justifie, hein, mais juste parce que llan des sensibles et des susceptibles. C'est pas parce que ur d-répondiɣ ara, ur nxeddem ara, jamais, quelque chose comme ça. Et ur ken-ḥemmleɣ ara neɣ ur ɛzizit ara fell-i, neɣ ur ken-ḥsibeɣ ara neɣ quelque chose comme ça. Welleh a wladi ar lxedma-w, d uxxam-iw, les préparations, les sujets, c'est très, très important. Welleh a wladi ma sɛiɣ le temps bac ad ruḥeɣ de temps en temps kan. Les messages merra ɣɣareɣ-ten. Ɣɣareɣ-ten merra sans exception. Ce qui veut dire, n'importe quel, ama deg live, ama deg wayen-nniḍen, ɣɣareɣ-ten merra. Sauf que ur zmireɣ ara ad répondiɣ. Je peux pas répondre à chacun. Mais le fait, par exemple, yiwen, c'est une question i yi-d-ipoziɣ, et de préférence, ruḥet-d au message privé axir. Winna din zemreɣ ad régler ad répondiɣ. Ma wigi d-iqqaren azul, je vous remercie beaucoup. Atan ad wen-t-id-iniɣ tura à l'avance, et cetera, et cetera. La meilleure, c'est lorsque tu fais bien à quelqu'un, il riposte avec du mal. Tagi d la meilleure, c'est d'aller. La meilleure, c'est lorsque tu fais du bien à quelqu'un. Ah, mais wagi qqaren-as d nnekkar. Justement, ad tafeḍ a Sidi Ɛli, tura i d-tewwḍeḍ, parce que hedreɣ-d yakan fell-as au début-nni, anida nniɣ-as, lɛebd meskin i ihedder akken aṭas, justement, il a fait beaucoup de bien, c'est-à-dire, il rend des services aṭas, rran-as ctar. Donc, yettuɣal méchant en quelque sorte. Mais kečč ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli lɛibad-nni, par exemple, ad s-treḍleḍ iṣurdiyen, parce que yeḥwaǧ, azekka s-tiniḍ err-iyi-ten-id, ad k-yini ur k-ten-ttarraɣ ara. Aya i k-iɛǧeb, aql-iyi-n dagini. D acu, tagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ, c'est vrai. Tella. Anida s-treḥqeḍ a yiwen iṣurdiyen, akin yapa, k-iḥellel, est-ce que tu es obligé de faire des excuses bac ad d-yerr iṣurdiyen-ik. Est-ce qu'il y a une relation entre parler et confiance en soi? Ah oui, mais beaucoup, beaucoup. Aṭas lɛibad i yettaggaden ad d-hedren zdat lɣaci. C'est une bonne question et c'est une pathologie dernière, malheureusement. Merci beaucoup pour vos conseils, tanemmirt, tanemmirt a Dahbiya. Et donc voilà, donc oui, voilà, de même, il parle beaucoup, il est intelligent et sociable. Voilà. Donc, à vrai dire, je vous remercie beaucoup. Oui, partager, partager. J'aime pas ad d-iniɣ partager. Acuɣer? Parce que c'est à votre bon vouloir. Ma dakla tebɣam ad tferqem les connaissances-inu d leḥbab-nwen, d la famille-nwen, partagez. Nekkini, je ne suis pas comme les autres, ad tebɛeḍ kra, partagez, partagez, bac ad awiɣ l'audience. Nekkini, ayen i wen-d-ttakeɣ, ma ad ṭṭfeɣ une minorité sfaydin deg wayen i d-qqareɣ, c'est beaucoup. Xaṭer qqaren-as, d lɛebd i yettruḥun ar tala ad isew, mačči d tala ara iruḥen ar lɛebd bac ad isew. Hata a wladi. Ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah, bqaw ɛla xir. Donc, wi bɣan ad ipartaji, partagez, win ur yebɣi ara, maɛlic, ulac fell-as.